繼續嘛，點點出去弄緊。Tapi下自家點點禱告，每日䟘來，朝晨頭4點、5點䟘來，一禱告之時，摸𠊎鼻空。該下禮拜就來聖堂，就牧師講咯，係愛摸好个，後尾摸，𠊎就摸𠊎鼻空，每晡都係樣形。一年過一年，一個月等個月，一個年等個年，鼻空都還無好。一下去醫生，醫生講，毋曉，食藥做麼，下年曉分你生，食藥毋曉無忒，一年過一年，緊長緊長緊長，長到5年都恁長了。逐晡晡𠊎一下禱告之時，主，𠊎毋愛醫生人摎𠊎開刀啊，𠊎愛用主个刀摎𠊎開𠊎个鼻空个咯。因為𠊎相信你，tetap了𠊎就得救，𠊎愛摎你討麼个，你tetap分𠊎麼个咯。過了，知道有好事，都會臭了啊！鼻空都恁久了，自家啊都會臭了。毋識鼻東西，看到燒燒恁好食東西，tapi毋知味，做麼曉得，又酸又辣，恁樣形。過了，𠊎媽講講，去開刀係幾艱係幾難，你恁辛苦。𠊎都毋曉敨氣啊，這下敨氣了，都愛用嘴敨氣，暗晡去睡目都愛用嘴敨氣。這下𠊎媽講去開刀，開刀啊，都當未好了，好了，都請車去古晉開刀，韶早去開刀之時，該晡暗𠊎禱告。𠊎講主啊，你，𠊎韶早愛去開刀个醫生。Tapi𠊎相信啊，𠊎吂去到醫生開刀，𠊎相信主个刀恁利，摎𠊎先開忒治療个講。Tapi𠊎還盡噭噭噭到半夜2點，毋用睡目啊，噭到天光，你个目珠腫起哦。𠊎媽講你做麼个，噭到目珠恁腫，無，昨晡𠊎看个台灣片恁慘講个。